መርሐባ ብኩም እት ቀበት ዐድ ወእት ካርጅ ለህሌኩም ሓይሳም መተቅብለትና ከፎ ህሌኩም፧ ለእግል ዮም ዱሉይ ለህለ አክባር አዜ እግል ልትቀደም ቱ። ከሰልፍ ለዐባይ አርእሱ እግል ነአንብት። ብፁዕ ወቅዱስ አቡን ቄርሎስ ዮም እብ ሕማም ትወፈው። ብናእ እስብዳልየት ክዳማት ውላደት ወመርዐየት አጀኒት ከረን ደሐረ። መክተብ ሕሳባት ዓም ኤረትርያ እግል 120 አንፋሩ ተእሂል ጠወሮት ነዘመ። ቅዋት ጀው ቻይና ወሩስያ ዲብ ክሎሊ ጀው ጃፓን ታያን ሕበር ወደው። ቻይና ዲብ ብሪጣንያ ትሩድ ምስዳር ረድ ፍዕል ክም ነስእ ሕዝርት ህሌት። ፍንጌ ዴሽ ጅምሁርየት ኮንጎ ኤም 23 እትፋቅ አብጦረት ዘብጥ ከየደት። ምን ርእስ አክባር እት ተፋሲል አክባር። ብፁዕ ወቅዱስ አቡን ቀዳማይ ቄርሎስ ሓምሳይ ፓትርያርክ ወርኢስ ሊቃነ ጳጳሳት ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ኤረትርያ፣ እበ ዐለ ዲቦም ሕማም እት ቀበት ዐድ ወካርጅ ለተትሐዘ ሰዳየት ሕክምነት ገብእ እሎም ሐቆለ ጸንሐት ዮም 2 ዲሰምበር ሰነት 2022 ሐቆ ድህር እት ሰዓ ወስስ ሰነት ዕምሮም እት መስከኖም ትወፈው። ቅዱስ ሲኖዶስ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤት ክርስቲያን ኤርትርያ፣ እብ ወፋ ብፁዕ ወቅዱስ አቡን ቀዳማይ ቄርሎስ ሓምሳይ ፓትርያርክ ወርኢስ ሊቀ ጳጳሳት ለሰምዐዩ ሐዛን መሪር ዲብ ሸርሕ፣ ዓዳት ቀብሮም እበ ኸስስ እተ መጽእ አምዕሎታት እግል ልትሐበር ክምሰልቱ ሕቡር ህለ። ብፁዕ ወቅዱስ አቡን ቀዳማይ ቄርሎስ እት 13 ማዮ ሰነት 2021 ሓምሳይ ፓትርያርክ ወርኢስ ሊቃነ ጳጳሳት ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ከኒሰት ኤርትርያ እንደ ገብአው ትሸየመው ከዐለው። እት እስብዳልየት ከረን 60 ሚልዮን ናቅፋ ለከለፈ ብናእ ክዳማት ውላደት ወመራዐየት አጀኒት ደሐረ። እግል ለገንሕ ተቅሪር ምን መንሱር ዑስማን። ዲብ እስብዳልየት ከረን እብ ሐድ 60 ሚልዮን ናቅፋ ለትበና ብናእ ጀዲድ ከደማት ውላደት ወመራዐየት አጀኒት እት ዮም 1 ዲሰምበር ደሐረ። እሊ መብና ከደማት ውላደት፣ መራዐየት ዓሉቅ፣ ዐመልየት ወግረ ዐመልየት፣ መታበዐት መሻክል ዓፍየት ለበን ዐመሲ፣ መስከበ አግሩዝ ወመርመራ ለገብእ ዲቡ ለከምክም 33 ቅርፈት ምስል ታምም አላት ጥውር፣ 19 ምስትራሕ ወሐማም ክምሰልሁመ ክልኤ ዐባይ መክዘን እት ሐን ምድር ከምክም። ለከደማት እግል ለሀብ እንቡት ለሀለ መብነእ ታምም አላት ሕክምና፣ ዔማት ኦክስጅን ላተ ማሽን፣ አላት ሕክምና ለለአመክን ቅርፈት ሕጽቦ፣ ከደማት ጣቀት ጸሓይ ወጀነሬተር ለዳለ እግሉ ገብእ እት ህላ፣ ኦክስጅን እብ ዐነድር አስክ መስከብ ሐማይም ሰበት ልትወዘዕ፣ ምን አስመረ እብ ስሊንደራት አምጽኦት ለዐለ እስትህላክ ለሸንክ ቱ። ዲብለ ዓደት መድሐራት ሜዲካል ዳይረክተር እስብዳልየት ከረን ዶክተር ያፌት ሀይለሚካኤል እት ለአስመዐያ ከሊመት፣ ለኢትጀደደ ወለኢናስብ ቅረፍ ቀደም እላ ለጸንሐ መብነእ እስብዳልየት ከረን፣ እት ሽቅል መሻክል ከልቅ ክም ዐለ ሐቆለ ሸርሐ፣ እሊ ብናእ ጀዲድ ወዱሉይ ለሀለ አላት ጥውር ሐል አሳሲ ለለአደምን ክምቱ አከደ። ወዚረት ዓፍየት አሰይዳ አሚና ኑርሕሴን እብ ጀሀታ፣ ለሀደፍ ዲብ ወክድ ውላደት ለጀረ መሕለኪት፣ እብ ዐቢሁ ህዬ ሞት እም ወዐልቀት እግል ሸነኮት ክምቱ እንደ ሐበረት፣ ለብናእ ለበኔት ሸሪከት ብናእ ባድመ ወአበርካት ለወደው መሽተርከት ሽቅል ሐመደት። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ዐንሰበ ዶክቶር ሄኖክ ጸሃየ ህዬ፣ ሽቁይ ለሀላ መብና ዲብ ሸዐብ ረህየት ለለአመጽእ ወዲብ እስብዳልየት ከረን ለጸንሐ ድቁጣት ለለአነቅስ ክምቱ እንደ ሸርሐ፣ ሸዐብ ዲብ ረዓዮቱ ወሕፍዘቱ ዶሩ እግል ለዓበ ተሐሰበ። ዲብለ ዓደት መድሐራት ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወጀብሀት፣ ሜርሐት ደያናት፣ አንፋር ውዛረት ዓፍየት፣ ልጃን ደገጊት ወዐዙመት ለገብአት እግሎም ሓድራም ዐለው። እብ ሕሳባት ዓም ኤረትርያ፣ ምስል መአሰሰት ዐማር ናይ ሙነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ኤረትርያ እብ መትዓዋን፣ እግል 120 አንፋሩ ዲብ ፈዛዐት ጅንስ ለረከዘ ተእሂል ጠወሮት መቅደረት ነዘመ። እትሊ እት ዮም 1 ወ2 ዲሰምበር ዲብ መብነእ መክተብ መርከዝ ሕሳባት ዓም ኤረትርያ ለገብአ ተእሂል፣ መስኡል ጠወሮት መቅደረት አዳም አሰይድ ገብረስላሰ መሓሪ፣ ፈዛዐት ጅንስ ዲብ መክተቦም ምን መደት ረያም እንደ አንበተ፣ ልሸቄ እቡ ለጸንሐ ወለሰብቀ ክምቱ እንደ ሸርሐ፣ ለተእሂል ክምሰል ልተረድ እንደ ወደ፣ ዲብ ዐቦት መአሰሳት ወሰብ ብሕቶት አክል ሕድ እግል ለአሳድር ለሰዴ ክምሰልቱ ሐበረ። አዋልድ አንሳት መክተብ ሕሳባት ዓም እብ ሰበብ ዕምስነ ወሊድ ምን ሽቅለን እግል ኢልትዐጠለ ምን ቀደም ሐምስ ሰነት እንደ አንበተ፣ አጀኒት ለልውዕሎ ዲቡ አካን እግል አዳለዮት ልሸቀ ዲቡ ክምሰል ጸንሐ ለሐበረ አሰይድ ገብረስላሴ፣ ምን እሊ ወርሕ ጎነ ለለአትሐዝ አላት እንደ ዳለ እሉ ክዳማቱ እግል ለአስደዴ ዲብ መዳላይ ክምሰል ሀለ አብርሀ። መክተብ ሕሳባት ዓም ኤርትርያ ዲብ ወቀሎት ፈዛዐት ጅንስ እብ ሕበር ውቁል ለትከድም ምን ክልኢቱ ጅንስ ለትከወነት ልጅነት እትለ ሐልፈ ወርሕ ክምሰል አቀየመ እንደ ሐበረ፣ መዓወነት ካምለት ናይ መአሰሰት ወአንፋረ ክምሰል ኢትትፈንቴ አከደ። ወኪል መአሰሰት ዐማር መነዘመት ምጅልስ ቅራን ዲብ ኤርትርያ ሚስተር ጄምስ ዋካያጋ እብ ጀህቱ፣ ሐዞትለ ተእሂል ሐቆለ ሸርሐ፣ እብ መክተብ ሕሳባት ዓም ንስእት ለህሌት መባደረት እግል መአሰሳት ብዕዳት ወውዛራት መሰል ሰኔት እግል ትግበእ ለቡቱ ደማን ሸርሐ። መክተብ ተዕሊም እት ምዴርየት እምነ ሓይሊ ወራታት ምህሮ እግል ዐባይ ናይ ሰነት ድራሰት ሰነት 2021 ወሰነት 2022 እብ ጌመሞት ዲብ በርናምጅ ናይ ሰነት ድራሰት ሰነት 2022 ወሰነት 2023 ለሀድገ እጅትማዕ ወደ። ሱፐርቫይዘር በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ ዲብለ ምዴርየት መምህር ሰለሙን አርአያ ለቀደመዩ ተቅሪር፣ ዲብ ሰነት ድራሰት ሰነት 2021 ወሰነት 2022 ዲብ ሰብዕ ንቅጠት ምን ለሰጀለው 144 ደራሳይ፣ ለ79 ምእታይት ድሩሶም እብ ዋጅብ ክምሰል አትመመው፣ እብ ደረጀት ምዴርየት ለተአሰሰየ እግል በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ ክዳማት ለለህይበ ክልኤ መክተባት ህዬ ዶረን ለልትሐመድ ክምሰልቱ ሐበረ። መምህር ሰለሙን እንዴ አትላ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ክዶ ዝብኦ፣ ጣፋ ንፋስ፣ ምድፋእ ዋልታ ወዐዲ ቀዶ ቅዌት ለኢአብደው መዋጥኒን ክም ህለው እብ ሕፍዝ ሰበት ተአከደ፣ ዲብ ዐግሎ ተዕሊም እግል አምጽኦቶም መዓወነት ናይ ሽቅል ሙሽተርከት እብ ዐቢሁ ህዬ፣ ናይ ሙደራእ ድዋራት ወልጃን ደጋጊት እግል ልዕቤ ለአከ ቀደመ። መስኡል መክተብ ተዕሊም ዲብ ምዴርየት እምነ ሓይሊ መምህር መሪሕ ኪሮስ እብ ጀህቱ፣ መትቀዳምለ በርናምጅ ለተትናይት ክምሰልተ ሐቆለ ሐበረ፣ ዲብለ ተለ ሰነት ቅዌት ለኢአብደ መዋጥን እግል ኢልህሌ፣ ሙደራእ ደዋይሕ ወሙደራእ መዳርስ እብ ሕበር እግል ልሽቀው አትፋቀደ። ዲብ ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም እቅሊም ግብለት መስኡል በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ መምህር በላይ ኑርሕሴን ህዬ፣ ቅዌት ለኢአብደው መዋጥኒን ክምሰል ህለው እብ ሕፍዝ ተእኪደት ለገብአት እግለን ደጋጊት፣ ሙደራእ ድዋራት ለደርሶ መዋጥኒን ወአካን ተዕሊም እግል ለአዳሉ፣ ዲብለ ድዋር ለህለው ሙደራእ መዳርስ ህዬ ሽቅል ደሪስ ወአድረሶት እግል ልትዐወት እብ ለትወቀለ እግል ልሽቀው ትፋነ። መሻርከት እብ ጀህቶም፣ በርናምጅ አብደዮት ቅዌት እብ ዐውቴ እግል ልትመም፣ መትአያስ ዲብለ ሽቅል ፍሩራም ለህለው እብ ዓመት ወሙደራእ ደዋይሕ ህዬ ፍንቱይ አሳሲ ክምሰልቱ ሸርሐው። ዲብ 15 እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት መንደፈራ ምን ክልኤ እስክ 20 ኖቨምበር እብ መሻረከት ሸዐብ፣ ሸቀለ ሕኩመት ወደረሰ፣ አካል ዓይላት ሹሀደ ወዲብ ድፋዕ ወጠን ለህለው ሕጉዛም ጀሃት እብ ኬዋ ተዐጨደ። መመቅርሐለ ሽቅል መስኡል ውሕደት እቅትሳድ ዐማር አሰይድ ማእከለ ተስፋሚካኤል እብ መሻረከት 18,000 ነሐር አዳም ናይ 77 ድጌ ሐድ 263 ሄክታር ናይ 2364 ዓይላት እክል ክምሰል ባተከ ሐበረ። መሻርከት እብ ጀህቶም ለሽቅል ራሐት ደሚር ክምሰል ከልቀ ዲቦም እንዴ ሸርሐው፣ ዲብ ወቄዕ ወከምከሞት እተይ እለ ለትመስል ሰዳየት እግል ሊደው ድሉያም ክምሰልቶም አከደው። ግርሆም ለትበተከ እሎም ጀሃት እት ለህበዉ ረአይ፣ እብለ ገብአት እሎም ሰዳየት አካሎም ምን ዝላም ዐውል ወዛህረት ባልዒን ክምሰል ደሐነ ሐቆለ ሸርሐው፣ ሐምዴሆም ቀደመው። ሙዲር ምዴርየት መንደፈራ አሰይድ ህዝቅያስ ውህበት ህዬ፣ ለእብ መዓወነት ሸዐብ፣ ጀሃት ሕኩመት ወመዳርስ ለገብአ ፊራር ዐጪድ፣ ምን ናይ መትሰዳዳይ ዓዳት ሸዐብነ ለትበገሰ ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ ለበርናምጅ ሀደፉ እብ ዋጅብ ክምሰል አትመመ አከደ። ሐረስቶት እዳረት ደዋይሕ ቡያ፣ ምዴርየት ገልዓሎ፣ ምን ከባሳታት ለልትደረር ወሓይዝ ድቁብ እግል ገበዩ በለድ ገበዩ እግል አርትዖት ሰዳየት ማሽነሪ ጠልበው። ህቶም እግል ኤሪና እት ለሀበው ሐብሬ፣ ለጀረ ደማር መቅደረቶም እንዴ ነዘመው እግል ለአስንዉ ምንመ ጀረበው፣ ዲብ መደት ረያም ለተለ በለድ ለመጽአ ክቡድ ሰበት ቱ፣ ሰዳየት ማሽነሪ ክምሰል ጠልብ ሸርሐው። ምንለ እብ ጀሪፍ ወከረም በሐር ለልትዐመር ሐድ 4400 ሄክታር፣ ዮም ዓመት 70 ሄክታር ሌጠ እንዴ ተሐረሰ ክምሰል ዘርአ ለሐበረው ለሐረስቶት፣ እለ ዲብ እቶም መሻክል ካልቀት ለህሌት ብንየት ተሕትየት እግል አስነዮት ሐል ሻፍግ እግል ልትሀየቦም አትፋቀደው። ፖሊስ ምዴርየት ደቀምሐሬ እግል ደረሰ አርበዕ ናይ ካልኣይት ደረጀት መድረሰት ወመድረሰት ፈንየት ክምሰልሁመ እግል መስኡሊን ወሸቀለ መአሰሳት ሀይበት ክዳማት እግል ሐቴ ሳምን ለተላለ አትፋዝዖት ወደ። ዲብለ ሐድ 9000 ደራሳይ ለሻረከው ዲቡ አትፋዝዖት መስኡል ዳፍዖት ጀሪመት አሰይድ ብእምነት ክብሮም፣ ሀደፍ ፖሊስ ወገበይ ሽቅሉ፣ ፍዕል ሰኒ ደራሳይ ወድሩርየቱ፣ ኢሀለዮት አደብ ወዲብ ብቆት ለካሬ ወለፍ፣ ክምሰልሁመ ኪደት ቀዋኒን ትራፊክ ወለለአተልዩ መሻክል ለከስስ ተውዴሕ ፋዬሕ ሀበ። አሰይድ ብእምነት እንዴ አትላ፣ ሸባብ ደረሰ ለልትሀየቦም ድሩስ እብ ዋጅብ እንዴ ታብዐው፣ ባቅዓም ወመፍርየት እንዴ ገብአው፣ እግል አርወሓቶም፣ እግል ዓይለቶም ወመዋጥኒኖም እግል ልግብኦ መክረ። መሻርከት እብ ጀህቶም ብቆት እግል ትንቀስ፣ ዕላማት ትራፊክ እብ ዋጅብ እግል ልትወተድ ወልትለወን፣ ክምሰልሁመ ከዛናት ወዐዋሊ ሐጹር ሰኒ እግል ልግበእ እግሉ፣ ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። ሰብ መአሰሳት ወሸቀለ ናይ 85 ሀይበት ክዳማት ለሻረከው ዲቡ እለ መስል አትፋዝዖት ህዬ፣ ዲብ አድመኖት አምን ወሐበሮት ጀሪመት ወበዐል ጀሪመት ለረከዘ ክምሰል ዐለ ወኪል ኤሪና ሐበረ። ሐይሳም ሙተቅብለትነ፣ እሊ አዜ እሉ ቀደምናኩም አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ አዜ ለዲቡ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። ምን አክባር ካርጅ ቻይና ወሩስያ። ቅዋት ጀው ቻይና ወሩስያ ዲብ ክሎሊት ጀው ናይ በሐር ጃፓን፣ እንክር ምፍጋር ጸሓይ በሐር ቻይና ወእንክር ሞዳር ጸሓይ ምሒጥ ሰላም ተያን ሕበር ወደው። እሊ ማሌ ሐቲ ዲሰምበር ለገብአ ተያን ሕበር ክፋል አተረዶት ዕላቀት ዐስከርየት ቻይና ወሩስያ ክምሰልቱ ሰብ መዝ ክልኢተን ለደውለት ሐበረው። ለወራታት ዐስከርየት ምልክየት ቻይና ወሩስያ ዲብ አድመኖት ዶር ምህም ክምሰል ቡ ለሰብ መዝ እብ ተውሳክ አፍሀመው። ቅዋት ጀው ቻይና ወሩስያ ተያን ሕበር እት ወዱ ሰልፎም ክምሰል ኢኮን ተቃሪር ለአፍህም። እብ ኩሉ ጀዋንባ ዲብ ትተረድ መጽእ ለህሌት ዕላቀት ቻይና ወሩስያ ዲባ ለተሌ በህለት ዲበን ለተሌ ድቁጣት ካርጅ ዲብ ጋብሆት ዶራ ውቅል ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ዐስከርየት ሸርሐው። ቻይና ዲብ ብሪጣንያ ትሩድ ክምሰልቱ ለሸርሐቱ ምስዳር ረድ ፍዕል እግል ትንሰእ ክምሰል ትቀድር ዮም 2 ዲሰምበር ሐዘረት። ቻይና እሊ ሐዝር እሊ ለሀበት ብሪጣንያ አንፋር ጀህት መስብተት መቀርረት ለሐቅፈ ሐሽም አስክ ጀዚረት ታይዋን ሐቆለ ነድአት ቱ። እሊ ብሪጣንያ ለነስአቱ ምስዳር እብ አዚም ክምሰል ኢልትሐለፋ ቻይና ሕብርት ህሌት። ምናተ ቻይና ዲብ ብሪጣንያ እግል ትንስኡ ለትቀድር ምስዳር እብ ተፍሲር ሕብርት ይህሌትኒ። ለልኡክ ብሪጣንያ ላቱ ሐሽም ምስል ሰብ መዝ ጀዚረት ታይዋን እንደ ትራከበ ዲብ ዕላቀት ዐስከርየት ወእቅትሳድ ክምሰል ሀድገ ልትሐበር ሀላ። ድወል ሞዳት ጸሓይ እብ ዓመት እምሪካ ወመሽተርከት ህዬ፣ እብ ፍንቱይ ዲብ ጀዚረት ታይዋን ለወድያሁ መትአታታይ፣ ለምስል ቻይና ለጸንሐት ዕላቀት ዲብ ብቆት ካሪሁ ክምሰል ህለ ተቃሪር ለሐብር። እምበል እሊ፣ ለድወል ዲብ ጀዚረት ታይዋን ወድያሁ ለህለያ መትአታታይ ሰበብ ሐዚ፣ ቻይና ዲብለ ጀዚረት ቅወት እግል ትትነፋዕ ለደርክ ክምሰልቱ እት ተሐብር ጸንሐት ተ። ፍንጌ ዴሽ ጅምሁርየት ኮንጎ ወኤም 23 ለትበሀለ ስሉሕ ሐሽም ለትበጽሐት እትፋቅ አብጦሮት ዘብጥ ክምሰል ከየደት ምነ ባካት ለትነሸረ ከበር ሐበረ። ክልኢቶም ለጀሀት ምን ማሌ ሐቲ ዲሰምበር መትበዳል ዘብጥ ወዱ ክም ህለው ለሸርሐው ናይ ቅሩብ መተቅብለት፣ ዲብ እንክር ምፍጋር ጸሓይ ኮንጎ ትትረኤ ለአስመነት ሽብህ መስኩበት ዝያድ ክምሰል ኬለመት ሸርሐው። ክልኢቶም ጀሀት፣ እብ ኪደት ናይለ እተ ሐልፈ ሳምን ለትባጽሐ እትፋቅ ሕድ ሸኩ ክም ህለው ልትሸረሕ ሀላ። ዴሽ ጅምሁርየት ኮንጎ ወለስሉሓም፣ እት ዮም 25 ኖቨምበር አብጦሮት ዘብጥ እግል ሊደው ክምሰል አተፈቀው ልትዘከር። ምነ ሐልፈ አውርሐት ቅሩብ እት ፍንጌ ክልኢቱ ለጀሀት እብለ ጀረ ሐርብ ድቁብ፣ አርወሐት ብዝሓም አንፋር ክምሰል በዴት ወአላፍ ብዕዳም ክምሰል ትሸዕተረው ልትሸረሕ ሀላ። ሓይሳም መተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ቀደም ተምም አርእስ አክባር እብ ድግማን። ብፁዕ ወቅዱስ አቡነ ቄርሎስ ዮም እብ ሕማም ትወፈው። ብናእ እስብዳልየት ክዳማት ውላደት ወመራዐየት አጀኒት ናይ ከረን ተሐረም። መክተብ ሕሳባት ዓም ኤረትርያ እግል 120 አንፋሩ ተእሂል ጠወሮት ነዘመ። ቅዋት ጀው ቻይና ወሩስያ ዲብ ክሎሊት ጀው ጃፓን ተያን ሕበር ወደው። ቻይና ዲብ ብሪጣንያ ትሩድ ምስዳር ረድ ፍዕል ክም ነስእ ሕዝርት ህሌት። ፍንጌ ዴሽ ጅምሁርየት ኮንጎ ወኤም 23 እትፋቅ አብጦሮት ዘብጥ ከየደት። ሓይሳም መተቅብለትነ ለእግል ዮም ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲብ ልእታም ሀላ።